Par preparâ lis mandulis carameladis, come chês che si cjatin tai barachins di Sante Catarine o in altris fiestis e sagris ator pal Friûl, tu âs di bisugne di zucar, mandulis, dôs sedons di cacau in polvar, trê bustutis di vaniline, une tace e mieze di aghe. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Mi racomandi, prime di scomençâ, lavaitsi simpri lis mans, un grumâl intor par no sporcjâsi, un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei e fasêtsi simpri judâ di un grant par ducj i passaçs. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Par fâ lis mandulis carameladis o vês di bisugne ancje di une padiele antiaderente e une cjace lungje. Vêso dut? Scomencìn! Metêt la aghe dentri te padiele. Zontait lis mandulis, il zucar, lis trê bustutis di vaniline, lis dôs sedons di cacau. Domandait a un grant di impiâus il fûc a flame medie e vie, scomençait a messedâ. Viodêt di vê pazience, parcè che o vês di spietâ che la aghe si sui e che il zucar si trasformi intune sorte di savalon. Messede, messede, messede. Daspò un biel pôcs di minûts la aghe e sarà suiade. Duncje domandait a un grant di judâus a gjavâ la farsorie dal fûc par 20 seconts. Passâts i 20 seconts, tornait a meti sul fûc la padiele par tornâ a disfâ il zucar, in mût di formâ la pralinadure. Par finî, fasêtsi judâ a butâ lis mandulis parsore di une cjarte di for e lassait che si disfredin. Bon pitic!